Ndak umaik Nabi tu doh kalau ndak hormat ka nan gadang. Ndak umaik Nabi tu doh kalau ndak sayang ka nan ketek. Suami besar, ibu bapak besar, niniak mamak besar, pemuka masyarakat besar, semuanya besar. Apabila kita tidak menghormati suami, tidak menghormati kakak, tidak menghormati ayah jo induak, anda dalam bahaya. Dikeluarkan oleh Rasulullah dari umatnya. "Falaisa minna," itu bukanlah umatku, kata Nabi. Bagadang bayo dek tu. Ndak umaik Nabi wak doh kalau ndak hormat wak ka suami wak. Apo nan ka dihormati lai ngku, we lah bansaik. Nyo lah payah. Ndak talok ciek alah jo dek dongku. Paniang awak dek e. Mangameh anje awaknyo. Paniang bana ko awak dek kuan. Usaho ndak ado, piti ndak ado. Kadang nyo mangabo lo dongku. Ndak tahu diuntuang. Lah tuo lah buruak mangabo lo, dicampakan awak sagan di urang dongku. Anyo lambek nan mati eh, kaje. Astagfirullahal. Hati-hati suami anda lah tuo, ambo tahu tu suami tu lah tuo ko nyo nyinyia. Besok nyo ndo urang tuo ko nyinyia, baru lah tuo mah. Nah, di siko lah nampak beko awak lai kudumat, lai awak hormat, lai sampai tuo awak manghormainyo. Tu yang pertama. Yang kaduo, yang tuo tu di awak adolah ibu bapak. Ha, ko kiramaik ko, ha. Kiramaik iduik. Kalau nyo lah maningga, kito kunjuangi pusaro ayah jo induak tu, ha. Minimal sakali satahun di ka puaso tu. Di Bukik Sibulan. Kalau dosa nak wai nan kan toroyong beso itu ka puaso, ha. Kalau nyo hiduik, kalau nyo lah tuo, wajib kito magiah makan e. Induak wak ko lah tuo, wajib wak agiah makan e. Ni dah ni doyo mai dah ni. Agiah makan e. Lah do dah agiah-agiah makan induak e. Jan diagiah jo makan, beko tacirik juo e, kecek e. Dulu tu urang, Ndeh Maniar, tahu urang kan. Ndak diagiah-agiah makan induak tu dah lai. Baa ndak bagiah-agiah makan induak kalau Ndeh Maniar, diagiah jo makan beko tacirik juo e, kecek e. Malang nasib urang punyo anak tu mondeh. Mano ndeh tadi, manyo, Lik, masuk? Manga kau di lua, Pi? Yang lakak tu beko. Megang lagi kini baca megang nyo dosi ko rumah. Ah, elo, malang bana ye. Malang bana awak yang ko dapek anak. Lah tuo awak nyo takuik mangamehan awak, mangamehan cirik awak, mambasuah cirik awak, sahinggo indak diagiah awak makan doh. Baa ndak diagiah makan induak, kalau diagiah makan, tacirik juo beko kecek e. Kan parah bana sabagai anak tu. Di mano parah? Sangat parah. Ini karma akan berlaku untuk anda. Kalau anda seperti itu kepada ibumu, nanti lah tuo tarimo lo perlakuan induak awak ke, Pak. Sia tu? Urang anu ko nak ganggasan. Manga kami jauah nah. Masuaklah ni, Rey. Silakan masuk menerima tamu. Ah, ulang balik ya. Jadi, ibu-ibu jamaah yang berhormati. Jadi, salah satu hikmahnya adalah menghormati. Jamaah kalua no, katiak nyo soalan. Lo wak di nyo suai kalua. Suai masuak lah. Oh, nyo malatiah lo, sakolah aje. Jadi, ibu-ibu, coba kita perhatikan orang tuo. Biaso. Sajak mulo dalam paruik. Dalam paruik ko, wak dikamehan e, wak. Dalam paruik e? Tialah, wak. Kau dulu nampak lalu dia. Ah, dalam paruik induak. Awak dikamehan ko, sampai lahia, manyusuan, sampai sakolah. Kini kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah kayo, piti wak lah sambuah, mancari anam pulai wak inyo wak. Bak tingga je jo jauhi rumah. Tu model. Ah, baa tu? Baa dek e tu? Baa? Si Desi manelepon. Ah, kabae nyo ka baranak. Liam mau we e rumah tu, kecek lai. Iyolah den rumah. Si Dewi tu kan anak den jo tu mah, anakku tu anak den lo. Yo kalau rumah, yo inyo jo jauhi rumahnyo, ha. Iyo, nye. Ha, deh. Manggubalo jawi bakasih ko, nek. Ha, wak pai dulu, ha. Lah tibo di teh oto, disorak. Oi, li takana dek e jawi. Ajo jawi, ajo jawi, kaje. Tigo kali tu. Ajo jawi, kaje. Yo, yo, kolega, je. Pailah kau, je. Pulang dari Jakarta, alhamdulillah, pihak lai baranak jawi di den sikue. Paningga kau. Ha. Tu sabalah sorang awak tu, eh. Tu dek polo anak di Jakarta, di Medan, di Pekanbaru. Lo anak lai, lai. Nyo kalau lah baranak-ranak tu, je nyo induak jadi pasanannyo abak, tinggal je. Aduh, mah lah jo, tuntuan baranak lo jawi dek jo sikue li bisuak. Paningga awak di Pekanbaru. Cubolah, indu-indu sanak, sampai ka anak awak dikameh ni di induak awak. Ndak awak je dikameh, anak awak dikameh ni. Lah tuo nanti sampai lo ka anak awak, awak baranak, inyo jo mangamehan lai. Anak awak, awak baranak. Dulu awak lah iye. Inyo ngamehan. Tu awak baranak lai, inyo lo ngamehan lai. Abah gati kalau disakiti ibu. Urang yang manyakiti ibu, nan partamo sakali, naman iduik e ndak muah berkah. Tu bahayo e. Ndak muah berkah batul. Kok pitih e banyak, pangkek e tinggi, tapi iduik e bermasalah taruih, teh. Ndak muah lasuah iduik e tu. Ado-ado miang masalah e. Ado-ado sajo. Pitih li banyak, tapi ndak muah salamaik iduik e tu dak. Ladang sawik laweh. Sawik ni kini lah 3.000 sakilo. Gati je, je. Barapo sakilo ni, ndak tahu ni dak. Turun dah, turun dah. Ndak tahu ni dah. Ah, iko hati-hati kito, indu sanak, ibu-ibu, jamaah wirid Surau Tapi Aie, dan kafe Darussalam yang ambo hormati, pastikan kito berbuat baik kapado duo urang ibu bapak. Setelah itu, setelah itu, yang tuo guru. Yang penting, yang tuo dalam hidup kito guru. Maka dalam hal ini, ibu-ibu, indu sanak yang ambo hormati, pastikan kito memuliakan guru. Kini bulan mangani ri ruah masuak na ba aia. Bulan Sumageh kini dah. Bulan Sumageh, balai. Ah, di itu. Jadi di bulan Rajab dan bulan Sa'ban, Rajab dan Sa'ban, ah, sair. Eh? Minta sumageh. Ha, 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 ambil ah. Ambil ni, ni. Nah, kita lanjutkan. من لم يرحم، من لم يكرم كبيرنا ولم يرحم صغيرنا فليس منا. Barang siapa yang tidak hormat ka nan gadang dan tidak sayang ka nan ketek, itu bukanlah umatku. Hati-hati, dunsanak saya hormati. Nan gadang lah tantu dek awak. Nan ketek lah tantu dek awak. Ndak dihormati, Anda berbahaya. Bahaya mana, muat angku? Bahaya dalam hidup tidak berkah. Kalau induak tidak dimuliakan, hidup tidak berkah. Kalau suami tidak dihormati, masuak sarugo ndak buliah. Apa? Ni induak sarugo, kalau suami tidak dihormati, masuak sarugo ndak buliah. Anak ka dak hormaik ka suami waktunyo lah tuo, penghasilannyo tidak ada, surga tertutup untuk Anda. Hati-hati, sarugo tatutuik kalau awak indak hormaik ka suami. Sarugo tertutup kalau ndak hormaik ka ibu bapak. Ibu bapak, sarugo dibuek di reda e. رضا الله في رضا الوالدين، سخط الله في سخط الوالدين. Reda Allah talatak di reda duo urang ibu bapak, dan bangih Tuhan, banci Tuhan talatak di banci duo urang ibu bapak. Kok ndak picayo awak, cubolah uji. Sabanyak-banyak pitih awak, cubolah malawan ka induak jo ka ayah. Hiduik sangsara. Hidup ndak berkah. Cegahlah urang marantau di Undo. Kalau li acok baginak ayah jo induak e pitih pulang. Nyo marantau, lai acok bagi pitih jo induak pulang. Banyak, tambah banyak pitih e. Pi marantau lah 4 tahun ndak ado bagi kirin doh. Ha, bunyi kabanyo lah jadi urang di Jakarta tu. Iyo, nyo marantau ndak di Medan, ndak di Jakarta. Duo je marantau, ko nyo urang Tiku, ha. Ah, anak Uni lah jadi urang kini ni. Urang baa lah bahoto, ndak mangontorak deh doh. Lah buek umah surang parabadi we e. Kecek urang. Oh, mujue lah tu. Tapi di kau, nak pernah mangamba ke den do. Nah, do den di telepon-telepon e do. Bini e si anu tu jo tadanga dek kau le. Oh, bini e lah batambah duo le kini ni. Oh, patuiklah. Maka takana den de, inyo lah mangarajoan bini, bini e lah tigo. Itulah. Lah banyak pitih e, lah nak mangontrak le do, lah baoto we e di Medan, di Jakarta angko. Tapi, akhirnya bangkrut. Akhirnya sengsara. Kenapa? Karano indak mamuliakan orang tuo. Nyo kalau barasaki awak urang tuo inyo. Banyak laki-laki. Iko laki-laki yo bana bini e tu je tantu denyo. Buek umah bini e, buek subang bini e, galang bini e, ndak babaju ge bini e tu, lah galang tu je bajunyo le. Yo, lah tasunda dek galang. Ah, induak ko jo sambilado bapali rumah makan e kondo ah. Cubolah makan awak sasakali di Maninjau, di Pasie Tiku, makan kapalo lauak. Kana induak, ndak ado kana je induak. Kana induak sudah makan lamak tu, takana induak awak ne elah tu. Tali ado, tali cinta ka induak, ko ndak ado lah. Buluih ko lah lahanyo, ndak ado takana-kana induak doh. Kadang pai induak tu jo malu e. Kama kau pe ah? Awak ka Sungai Limau, Mak. Manumpang amak jo kau ka Pasie Tiku, Bak. Manumpang lo amak jo waji sagan je ni. Ojek e lah, Mak. Sagan ni amak e manumpang. Au urang e tu. Buruak namo e kau manumpang amak. Amak e lah tuo. Bahan ado e. Amak e lah tuo, manumpang lo amak jo awak, turun namo awak di e, turun pamor awak di e. Ah, iduik beko akan sengsara. Lah salasai itu, nan gadang hormatilah. Setelah itu Rasulullah dibadah dek Jibril dengan kalimah, "La ilaha." Ulang baliak, "La ilaha." Balah lah do Nabi. Ba mangko dibalah dado Nabi tu ngko, karano Nabi ka batemu Allah, sarek e bartamu Allah itu barasiah. Yang partamo sakali barasiah najis. Pandai awak tu nyo. Nang kaduo barasiah hadas. Pandai tu nyo. Nang katigo barasiah hati. Ko nang payah. Nabi baa mangko dioperasi dado e ngko? Karano dibarasiahan hati, karano Nabi ka bertemu Rasulullah. Bara penyakik hati, diangkape ko 10 penyakik hati. Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaa, hasaik, takabua, lobo, tu panyakik hati. Kasapuluah e harus dibuang. Urang hati yang tidak barasiah, iduik e susah panjang tu. Susah je nde iduik e tu. Ba kini nye pe, payah kini ni, susah. Ado-ado je masalah e. Nah, barasiahkan dari kizib, barasiahkan dari dangkih dan kianat. Urang hati bilo lai barasiah, iduik e tanang, dado e lapang, baibadah e mudah. Tapi kalau hati busuak, mancaliak urang hati sakik, pulang anak urang jo oto, mato e nak muah lalok. Lah baoto lo anak e, nak si urang nan kayo ni lo, ha. Lalu ka laman e digampang ajo batang kayu gadang tu. Lacah laman den. Ayam den maram taganggu dek oto e. Ayam e maram. Iyo, masalah. Urang kalau nak busuak ati tu. Ayam maram. Ha, ayam maram e taganggu. Ndak jadi batalua ayam e do, dek gara-gara oto paja tu pulang. Sabana? Iyo, jadi timbalang ayam tu do. Ah, masalah itu. Masalah kan dek bingik tu nyo. Masalah dek sakik ati dan dek bingik. Urang apabilo bingik,